Rimchaksoa angni video-na ripengrang, ian na·songna da·alba FR-ona kal·e nina gita video-ko ra·bajok. Na·song FR-o kal·e nina gita man·gen. Dakgimina, ian da·alni date 29, jasni 26 mo. Da·alni date ian 29 tarik, jasni 26, 2026. Dakgimina, na·simangko dake mingsa mol·molna gita sikenga. Jema na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e aro video-ko namnikgenchimode, like ka·e, share ka·e, kantirong dakgipako sikdepe donangna gita gualpanabe mo. Jedakode na·song gitalgipa notification-ko man·sona gita. Ian na·song FR-o iako kal·e nina gita man·gen. FR-o iako normal ka·e kal·e nina gita man·gen. Normal aro hit na·simangna on·atgen. Na·simang ianonikon kal·e nina gita man·gen. Ian FR-o on·atahanga. 83, 89, 82, 84, 80, 86, 82, 39, 32, 34, 30, 36, aro dakgimina 92, 94, 90. Ian ripengrang, iako na·song FR-o normal ka·emna kal·e nibo. Iako normal ka·e, aro dingtangmancha hit-naba on·atgen. Hit-oba na·song iako kal·e nina gita man·gen. Hit-o 96, 96, 9, 24, 20, 40, 46, single 6. Iani ripengrang iako na·song hit-o kal·e nibo, hit ka·e aro normal ka·emna kal·e nibo. Na·simang kal·na sikgenchimode normal aro hit. Ianoniko na·song gong 10-ni ia gimikko gamgope kal·e nibo. Bang·e bon·a nangjao na·song 200 ba 300. Komibeoba na·song 300-san bon·aigen. 300 ba 200 bon·eba na·simang ianoni re·ba·telgenchim ong·ode, hajirana gita na·simang lapkode man·aigen mo. Unigimin ripengrang na·simang jemangan namnika kal·bo, aro jemangan namnikja uamangde kal·gijaba dongaibo. Mejalo angni on·atgipaoni ian namen success ong·a. 83, ian ultaisa re·baska mo, hit-na kal·bo. Date 29 tariko ong·genne. 29 tariko kal·e nibo. Da·alna ong·gen ian. Da·alo na·simang namnikgenchimode iako kal·e nibo. Ba namnikjaode kal·gijaba dongaibo, namnikgiparang kal·chinanisa on·atenga mo.